Eko, lah hari pagi, lah nak ke siang ini mancing dak dapat. Iya. Musim iwak ini, Cek. Lah musim iwak di Talang Aurin masih dak dapat. Umpan lah habis. Anu lagi umpan-umpan. Mana lah tebasa nyebur bae ini. Cuman idak. Oh, kato wong, men nak dapat tu umpannya agak lemak. Apa dia, Cek? Karno ikan di Talang Aurin agak manjo. Umpan apa, Cek? Hah? Ini gorengan tadi. Oh. Iya. Sayang, Cek, itu lah, Bang. Kau nak makan ikan apa nak makan ini? Iya, makan ikan, makan ikan. Nah, pisang molen. Sini pancing. Nah, kan habis kan? Apa besarnya, Cek? Iya, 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 iya. Oke. Dia makan. Ah, tarik kan? Oh. Dak galak. Dak galak. Dak galak, dak galak. Dak galak, dak galak, dak galak dia. Ini, Cek. Kawan gerot ni dengan ikan Talang Aurin ni. Jauh dari Palembang mancing sini ni. Mengarah, Cek. Nah, yang barisan ini. Hah? Nah, lu bahas Talang Aurin, enggan dia. Enggan dia. Ah, lagi gerot dia, dah. Nah, merasa nak ini dia. Ini. Tahu. Bismillah dulu, Cek. Diam dulu, diam dulu. Nah, kan? Tariknya kan? Nah, dapat ini asli ini. Nah, Cek, nah, Cek, gabus tarik, Cek. Ini. Cek, Cek. Nah, kan tariknya kan? Nah. Hah? Hah? Ada pengawan, kembali gini. Pisang molen, tempe. Gua ini kan. Nah. Nah. Baca dulu ya. Amin. Bela dah. Nah, kan dapat kan, dapat kan? Tariknya, Cek, tarik. Nah, dapat kan? Tarik apa? Nah, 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 laju. Laju. Kamu kak ngenjuk bakwan, cabenya mana?